بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وألحقنا بعبادك الصالحين. Аллагь истезивахъаб, Рахман Аллагь, нуша иш сага халкьаз къаршитан неъматра Аллагь истезивахъаб. Ишбари, динна узби, нушала ахти нажасатунала баб, шариатлизи кивяхъибил, шариатлизи ца дяхӀти секӀулти жяргатта сали кедяхъибта сари, ца дяхӀти секӀулти умутта сари. Ахти жяргатта секӀулти ца унцес лерти секӀал сари. ХӀябал рахли ахти дагьали, гьай, гьала секӀал, умутта сари. ТӀайибатуни букӀар шариатли, ахти умутта секӀал сари. Ахти нажасатуни, жяргат секӀулти ца унцес лерти. Ахти секӀал дагули алакан, гьай, гьала секӀал, гьай, умутта дурар. ХӀябали, рахли шубхӀа или букӀуси секӀал бура, сабара, жярга, ихӀенара или шайшара, яр васвас букӀуси секӀал бура. Гьайгъуна васвас букӀуси секӀал лебалира гӀялимтани, ахила анализ барили, ахъси сенсал кидлизи бурхарала, умутизи дяхӀбурхару, яни жяргати дура, ахътини ахъбикӀбари вегӀли, ахътила фатва букӀар, заключение, Кьуръайзи, хӀядиси, сягъун шариатла заключение ура, ахъики гури, ахъра бикӀбарсура. Гьанна ишбари, нушала хӀялкьа, иншаллагь рахман, цацӀа хӀялал адамтала духӀна къаршидиркути гьанна жура-журала секӀулти, масала, духиви или дурар, ихтики связанный саван ишди давли алака, гӀур ахъти уже гьамаддурар, масала, духиви или дурар. Духиви дурар, масала, 0 процентов или ихти дезодорант нейтрат дурар, ахъ цацӀа гӀяхӀбайса мяхӀкамла саби. 0 процентов, ну, спирт левый вегӀла, велкӀа урахъу, 0 процент агарзатара. Ити сала, ити чӀечӀете журала жидкитяна, ихти се дурахъти, майъалисли хӀяштирти. ГӀянту журала дура духи жура-журала. ГӀур ихике связанныйти лериша масала, гьанна иша нушала селики гуре, шариатла хӀукмуртики гуре, дархласунти масъулталаран. ГӀур ихта гьалике, масала, промышленность жура-журала дукути секӀулти, масала, шоколадтази бархли, ца цавехӀти адамтуни гъайбиру, гӀячула шоколадтуни дирила, ца кьадар спиртный бархайс гӀягӀни саби. Сес ахъсуна бихӀяс. Ахъди дихӀяс банда шоколадтуни сунела срок ки дихӀяс, ахънара бархьуи сабили, хъунти дурар гъай, масала. Ихки мешути, масала, палтурти жура-журала, палталики связанный бурар. Ати, масала, кожа или, яра ихталики, масала, цадехӀти дура, шана гӀелакалара нушала девкӀибти хӀяйванти дура, яра ахътила шерсть или бурар, ахътила къакъикили бил. МицӀили хӀяли осибли бурар, ахътила шерсть, масала, бевкӀи хӀяли осибли бурар. Шариатли бевкӀи хӀесаб саби, диъ букуй балра, жяргайс хӀесаб саб, сунела диъ букуй хӀяйван балра, маза балра, бевкӀили алакахъла шерсть асхъали, жяргайс. Или ихти ларана неша алакан. Ну, ихта алики, масала, цанивара, ахти дабри сали оси, яла кубилис, ахти дабрил духни дихибти поставка билер, саласар, цурала саласар. Хазир дарибти. Ихунти дурар, масала. Яра палтар, васи палтар, иша гьана замайка цалари гъучкуран дура, гьана тахъиб се, хӀярал ах бахъиб се, цурала, яра халаси кубари сари, масала. Ихунти дахъал случай дура. Яра шубаби дурар, жура-жура шубаби айсу, ахӀли шубаби ихунти се ути, сунала урхулизи буибали, иха сегъунара бебкӀалара, урхул духӀна були алакнахӀ секӀал дура сушали кенани, шия духӀна буи хьуна балагь, жан, ахӀли сягъунара ишкал агара, шаригӀятли девкӀибтира, валихъми девкӀалара, дици вегӀла ахътила багьара осибил хӀялал саби, ахъти чабари вачар хӀялал саби, хӀялал таза яла хъалибаргни беркун, яъни беркун. ДевкӀибти валихъми. Ва бевкӀалара ахъуна секӀал шаригӀятни ах осураби саби. Жяргес хӀесаб бирияйна. Хивали, аха дуути жанан дал, масал, тюленгъуна ихъунти журал секӀал, ахтизи кварбили бали, яни киркуй палтар, ача, дехӀебар дура, лейсеалра, ахти жяргата гӀена. Иха дукӀули, хунса ути, ана иша шариатла хӀукмурти кили гӀялимтани, Аллагьла рузби хъачукини, гьар ихъуна гӀягӀнибикиб масъала ца шайкибарес багьандан, иха хӀярбукӀур, ца шайкибири саби нушани. Просто общие правила саби дучӀути, ахъти кигури ца шайкибири саби гӀялимтани, хъун палтурти далира, дукути далира, духиби далира. ГӀур ихталики масъала, гьанна замайкала дунъяличи спиртнойти, хъунсакӀути манпагӀятдиру, тухтуртани манпагӀятдиру. Вара нуша лечение кайхьуни сая, гьар укол бархӀя буцли, гьанна спиртла се бомба барбихьи сайри вархьу. ГӀяхӀ вархьаиб замана сунела гӀяхӀ варибил уколки гуриб, селки палталики, базун палти гачбиркура. Се бурар ахъли гӀянкихъти лели. Хунси ути лерта сари, гьанна иш нушала дарсика иргъути айсути. Гьанна нажасатуни дурти, цасла дурли гьадил нушала сализи дарсизи детяхъдикиб. Гьанна ишбари, ахътили духӀнакун вебкӀиби секӀал нажас сабри. Ахъа духӀна лебри, ахъти сасла унци биалли нушани. Нажаса дурара, гьар хӀуна шинкӀай журала дежла секӀал гачбяхъалара нажас саби или, ахъти эрдентери. Ахъти чал цахӀна, масала, гьар адамла декбалара, гьар шинкӀай тӀаратвалара, ахъти нажасун сари. Масала, чяхӀдухъ, гурдухъути журала ахъти печеньлара, селезенкуни, хӀунти ахӀенти ахътира, гьар детяхъти киб ахътира дурирун шин гьади. Ахъти умурти сари, масала, дертурти дули алакан. Гьанна нушала хунти се дукути сарахти. Хат сура ихти жаргацес лербиен. Ахти чал цайнана вебкӀибил хӀякьис. Гьанна ишбари ихса нушала гьала калгана баяхъал дарс. Лили сунала ажзауни ки, бутӀни кевли хъял укӀар вебкӀали секӀал, масалана, дигали диъ букуй мукьара вахъав, яра гӀяжжай хьунул тайпала вахъав ахъ, яра гомуш вахъав. ВебкӀала, лили сунекила гъизра, гӀур сунекила пухӀла, масала, гӀярмияхъунти дувхӀяла, яра пух бубил замана гӀяжжаликила вебкӀили алакан, ахъти лири секӀал ахъикила, дигали лигбе дахъаб ахъила, гьанна заманки гӀяхӀял использовать вирули саби, масала, лигбе дялкьун, ахъти лигбе дялкьа вирули саби, зекӀа нушала ца, нушала гӀяхӀял дикӀали гьанна уба, зекӀа ца тушаб укӀали икӀан, ца ахъун журал секӀал бура, ахъ тушаб хъун журал секӀал вархьули саби, масала, ванилинти или дура гьанна заманки дарили, ахъ дархьуйте, приправа или дура дархьуйте жура-жура, ихъунти ца утази, масала, ахъ ца сала бархьули саби, лигбезика се барби секӀал. Ахъуна, ихъуна лигбезик варили бархьули секӀал балар, ахънира, уже диъ букуй балар, вебкӀили алакана, вебкӀили мягӀна се саби, масала, шаригӀятлизи вебкӀиби саби, диъ букуй балар, масала, маза балар, гӀяжжа балар, гомуш балар, сунела шаригӀятла, бисмиллахир рахманир рахим или, бусурман адамни, ах, сунела кӀелра кьакьари, гьигьвашули беркун, уже кӀелра кьакьари, къяхӀтарли, хикьа хӀябарли алакана, вебкӀибси. ВебкӀили нажас бура. Лили ахӀилла лигбера, рахла кабц, лили секӀал ахъти нажас дурахъти. Левали нажастунизикан шаригӀятни ам убрахъуй ца секӀал леваха, ах ам убрахъу кабц. Сунела къула гъизяна ам удрахъути кабц ам убрахъу. Рахли дабагъ барали. Дигал диъ хӀебукуй бахъу. Тигрла кабц ам уй саби, хӀяки дехӀеб даралир дурар. Ах кабц секвариб, ах секӀал кикӀулира дурар. Рахли дабагъ барали. Гьа, дабагъи чарухъали. Вала, вебкӀини мягӀна ихъунса. Фал хӀяйван иза мата сара нажасун, хила диъра, лил ахила кьабсикӀуна, гъунти мусни ахтили, исала кабцра, лигбели, исалахти гъиз, пухли, жарга дура. والميتة ما فارقت الحياة بغير ذكاة شرعية, гьанна нуша дубулан шаригӀятлизи кивяхъибти гьализи ахӀенни, велгьунили ахӀенли бебкӀали секӀал, кидилара ахъес букӀур, жаргай бебкӀибил. Ихти сунела диъ букуй вале, велхӀевел гӀелака шаригӀятлизи кевяхъибти хӀялизи, гьаннала жура станокича велалара, масала, гӀернес станокича делгьун. Яра гьаннала жумгъа тагӀза станокича дархайли маза делгьун. Вели ахтали, бисмилла или, ихъ хӀеварили, някъича хӀекбарили кӀела кьакьари, хӀязи къяхӀтали урдасли ихъ хӀеварили журала бала, уже вебкӀибси. Жаргай саба. Диъ букуй вал жаргайс. Сунела диъ хӀебукуй журала жан, гьанахъти дугӀла жанани, гъунти ихъунти жанани, хӀятта рахли китабла агьлуни белгьуни декӀарес гӀяхӀ асубиру. Масала, чунки Инжил, Теврет хурдубти ихъунти, зикун башути ихъунти адамтани, ахтила чула селик башути, ахти, ягьуди или, ихъунти адамтани белгьуни ах асубиру. Амма рахли ихбали мажуси букӀар, масала, огнепоклонник. Яхъан журала пикрила адамни, гӀякси гьаннара, китабагар хураувил. Яхъан журала адамни белгьуни балара, белгьала жярга саба. ХӀебали, ихъуна нажас бура. Амма рахли диъ хӀебукуй жан вали, масала, гъадди-иргар нуша ца бурсухъ карбирулири, бурсухъла гьанкӀ се буралли, бурсухъ бахъава, жярга секӀултин бугули, хищник журала, дигали урцути жанан дахъаб, дигали ишатла удикайдукӀути дахъаб, жярга секӀулти дугути, ихъунти жанани, хищникла урцути, ихъна, соколана, яра нушала чӀяка букӀар, ахъну ца хӀязи кабухъа, ихъунти жяргати, дебкӀибти секӀултин бугуй, ихъун жан бали, ахти жяргати зарахъти. Белгьахъина гӀяхӀил манпагӀят бирхӀебиру. Хай мягӀна сен, масалан, нуша белгьахъина, масалан, тигри белгьадли, пил белгьахъина, ах дибиркес асухӀебиру. А жяргес белгьадли, белгьесра кевяхъибли гьанна, пайда хӀяр белгьесра. ВебкӀалара, белгьалара, кехӀярбукӀули билан. Рахли шаригӀят кевяхъиб тяхӀярзи нуша дукӀулана, белгьа, бисмиллагь или кьиблайки дяхӀкизули, ихъна сунела кӀел кьакьар, къяхӀтал жагали хӀебубли бале, ахила белгьунил секӀал лерилла сунекела, ахила диъра, бизуй тахӀялизи, гьанна белгьа, вархъибхӀелал мукьара, мукьал гулбушили дехӀеб дарадли рахъу. Гьаки, дазунти хӀейэси, алгу акӀахъу, ом муйса. ДехӀбара дура, жагали ишаб дура. Гьанна ихтил духӀнакан рахли бебкӀиби секӀайзикан, масала, гамуш бебкӀили хьунабалра, хьуназикан, ум убуруй, кабц сабан буруй. Ахила гъиз, лигбе гьанна умудурти кабц амубрар. Се барали амубрар? Давагъла барали амубрар. Лила хӀяйванти ихти амутазир, гьадирину шуни ихики ишара барили. Ихила давагъла барали кабц амубрар, амма ихмалакан исключение саби, кӀел журала хӀяйван, хяра цурара, ихти амудури тяхӀяр дугагар, ихти кӀел гӀявра жяргатас. Гьанна ихти ки ахъу, лебил гъизла хӀянкиси сен бурар ибхӀели, их бебкӀиб секӀайки лебил гъиз, дигали пух бахъаб, дигали ахила пухӀла дахъаб, ахики ахила кьаркьайки леби секӀал, их нажас, жяргайс. Ана нуша гьади гъай дукӀулана, мукьарабалира бебкӀили алакан, мукьарала ахъула шерсть бакӀахъили, манпагӀят барили, ахирка палтаргъуна, ихуна секӀайки манпагӀят барили, ах палтара кикӀуни дехӀеб дарили хина, ахир дехӀеба дурхӀядура. ДехӀеба дурхӀядура. Ихти кабц гьикӀа шаригӀятлизи гъиз аму дахъахъес, яра шерсть аму бахъахъес, яра хила пухӀла аму дахъахъес, ихуна гьуни дугагар. Кабц декӀар, кабци кийкӀан гьуни агар. Худаши дихули, дирижерти, Бисмилла. Ихти бурри, конечно, нуша чуйнар ишар баря. Ихти рахли станокичал гьунси гӀечил лугьули алакан, къяхӀтар букӀули урдуси лахти, бисмилла, илла сунала къяхӀбал бусумадал някъичал къяхӀбал алакан, нажас сунса, жяргаса. Ихти ихӀела цацабехӀти адамтулани вягӀда барили, ца замана жанган кошилири. Ил някъни лугьуйра нуни ца базалик дубилла кьадар. Ана ца базалис, жумягӀла дайна ца базалик вукӀи, ах базалик вукӀила кьадар, ана ила дурхъар дала ахмалакун ца 30, 40, 50, ахтуй яйхил дела, хӀядурду сала вашули укӀулири. Леври, гузан дали. Ай, ихуна леври. Ахуна не бур. Ай, ихуна леббали, яни вягӀда лобил, ихуна икан, станокичил делунти дурхӀядур. Ана ца чумал масъала лер ишмела гьандушили, ихтира се дирая нушани нушала халкьази. Иха я лига, я гъиз ихтиам бури тяхӀяр агарх багьадая нушани. Ана нушала ишгъуна суал хьарбиуса. Ца адамни мукьар белгьун. Кавцра аркьбяхъили, ахики лебил хӀила асар ихъуна лебал ахъбирцини, бушимни уди, гули савана белгьа, гули бушимни, ахъни дехӀеба дарибахъу ахики. Дурар ихъун дехӀеба? Суал саби. Ана ихъи жаваб саби, дехӀеба дурар. Их шаригӀятлизи белгьа алакан, сунела кӀелра кьакьара къяхӀтарли белгьа алакан, ах шаригӀятлизи умуйса. Их сунела лерилра ахъу, ахъи гъезлилардалара, гьар секӀал ахъила, белгьа алакан, лерилра бутӀрум бяхъила умутасра. Лигбедалара, гъезбала лериси алахъти умутасра. ИхӀели саби, цацабехӀтала, селизи лебри гьанбушили, гьаннала хъула тагӀлимтани, илди Индияла бархьлахъти желатин или бархьуси ал. А состав желатин лебали, уя гӀяхӀ желатин бархави секӀал жярга нажаса. ИхӀели ихти хъулати Индияла гӀялимтала тортуртази хьунул мела лебри гьанбушили, гьанна белчӀунси замана. Иха гьанбушили саби, ихтини кавукили сани, гьуна желатинтала чула ихунти гъай дубил замана. Кавукили ахти ихуна промышленностьке хӀунтӀ секӀулти дуриули гьанкибирти адамтули, их се-дигара лигви дахъаб, лигви даргали дарили хӀуни барили, гьатӀа хӀушани ахтушабхъуна желатин секӀал бархиви, лерилра хӀушала производство жяргати хӀисаб сарини, хӀушани гьанна ихди лигви даргая, ихди делгьунти хӀяйвантилани ахатӀа бири хӀушала хӀямала гар желатин села гьанна балили, ихи махбари ибил. Лебри сунела. Гьанна сай суал сабиш. Гьанна их дойла газель букӀурги гьуна. Дойла кьяца дукӀен шу. Ах кабики селизи. ХӀеркӀизи бики бах. ГӀянд бики бах мала. Ахатун дурасилен нушани. ГӀянд бики блеку дурасиле. Ихе бале, ихатан нушани ихила кавсман патла барес, ихти гьанки дарес бурурах. Газель. ГӀянд бики бебки бах. Белгьунна секӀал гӀянд бики. Хавал, ихун соис бурар. Ихила пайда барес бурар, кавц секан, се барили, дабагъла барили. БебкӀи билбалра жан, хӀяйван секӀал бебкӀи билбалра, ахла хара цурала хӀянтира, дабагъла барили, кавц убру дутири нушани, правила взервенили, их бурар. Цагьай суал. Хапли нуша иша къаршибиркур букӀули буралли, дусази, масала, гурги мехуна хъуна жан, яра хъуна тигр хъуна жан, хъуна се кабухъунца. Тупангни буни, хъуна ца адами кабухъуна гӀяйркьяна кабикахъира. Хевале, ихила кабцика пайда, манпагӀят барес пайда бурур ахӀахъ. Тигрла яра гурги михла, хун, хун жанла, хищник сабади, хун ди хӀеба кучина са, балера капцик манпагӀят барес бурару? Суал саби. Ихла жаваб вар, бурар. Ихла капцик манпагӀят барес бурар. Се барили? Дабагъ барли. Или дебкӀиб секӀутта, хара цурала хӀентала, дабагъла барли алка умбарибил. Ихна шула гьадла правилази бетахъибил. Адам вал масала адам, ца, масала, хьунул адам карикиб ца мегьлани, милики, Аллагьни гӀумру ваил ретахърикиба. Ахир ретахърикибал, ахирли иккала гъиз кадикиб, гьа. Ца кӀелкъула хӀядаибти шизи кадикиб. Ца чармализи, масала. Шин гула хӀядаибти мусна лер. Себра рахиб? Хевали, кӀелкъула хӀядаиб шин дирахӀли, ах хьунул адамла гъизни, ревкӀиб хьунул адамла гъиз кадиккала, ахӀи, нахъ чарга дирхӀядирули. Селис? Адам мицӀили хӀяла ревкӀиб хӀелара нажас уруяна. Адамра нажас уруяна, гӀур ихталики урхьулизи лебил балихъ, вана жананра нажас дуртаен дебкӀалара, гӀур ихталики ца журала породала цӀурцӀве лер, цӀурцӀве нажас дуртаен. Ихти хӀябал секӀал исключение сари ихти бебкӀибилизиб. Ца ишгъуна масъала хьарбиули. Ца лига камти шизи удибикиб, ха. БебкӀибил жанла лига удибикиб, ха. Чарда бур масъала. БебкӀибил мазализиб чарда бакӀахъибни, ах удибикиб, ха. БебкӀибил. Белгунлен, ах секӀал. Себра рахиба? Ихила жаваб саби. Ихизека дазалдарес, ахъти шизека дазалдарес хӀебура. Сейс кӀелкъула кадайти шин нажас дурар, иха бебкӀибил секӀа лига кабикал. Ца гьайхъуна суал. Масала, ца адам сапалик варени, европейский пачалихъзи ка кеталара, гӀямала, ца жикет хъуна, хъуна палтара севшин. Хъулира арбухи сайра, хъуна диукӀула жагай мудала саби шили, аха кикӀула аха севи замана, хъуна секӀаба ута адам тулини, ах вархуши, хӀерали, цурала кофцра дахъибти гьунти, бурчукра гьунти, гьунси утла гӀяжимнеки ика иша дари. Дабагъла бариби сабахчагал. Левали, ахъ жикет кикӀул дехӀеб дарес бурурахъес. Дабагъ барили жуга берхахъули губа хӀебаргая. Дабагъла бариби сабулихин. БебкӀибил цурала кафц. Ахъес багьа жикитки цӀакьдарили дарибти. Себра рахиба? Хевали, ихин дарибти дяхӀяба дурхӀядура. Ихи дяхӀяба дарили улири гьанна дарес анса. Хара цурара ихила кафц дабагъла барили дикӀул манпагӀят бирули, гьадин нушала сази бетахъбикиб. Вот цай суал. Ца адамни, вот ца исследование, ахъти ихъунтики хӀяжатиркуй, ихъун журала хъарикибли адам урар. Ва хӀяжат ца замана бебкӀибил хӀяйван кабукибни, ихъуна ца къача, ихъуна ишгъуна, ахила исследование барес ванад, ах, сес бебкӀибси, се саба ахъти, леси гъудурукӀули, ахила шинкӀати мусники гачикили, гъара или исследование бариб ахини. Гьанна исследование барес ванад, ах къача саба. Валера ахъти някъбичил изутази дехӀеб дарес бурурахъен. Ах хохамикӀути. Вот их суал саба. Левали ихъун сой, сой сукар. Ихила палталики гачдикибти ах бебкӀили були алакан. Ле секӀал ахъти дирс хӀедирсили, дехӀеб дарес улихина бихъ бурхӀябра. БебкӀиб секӀал, хала дехӀеб дурхӀядур, бебкӀиб секӀал нажас сабри. Хала шинкӀал гачкили, алка шинкӀати мусунза исследование вири, хахам барес ансана. Ихти сухожилие или яхунти мусни, яхунти секӀути, дига кидавали манпагӀятдарили, яхунти дири адам вали масала, ахуна адамисра, сунела шаригӀятла гьунбикиб балуцибхӀели, ихти кидавалира тухтурти чардухили, ихсевалира секӀал вигьахъес багьандан, ихи гӀягӀнидиркули гӀягӀнути се манпагӀятдарес хӀянкибирти адамти бурар, ахуна адамла вачар барили ахъти ки дицили дедири. Ва ихти хозли жиливи, ахъти се дарагъили дицира. Ахъи вачар барили, ахуна арц верка, а шаригӀятни хӀярамси аса. ХӀялал хӀебарахъес. Ахъти сягӀна саби, вачариба договор букӀар масала. ШаригӀятти договорти дахъал жура-журала лерти сай. ХӀебиалли сай, масала, ца адамни, ну, декадухъи хӀешаб. Ну, ихти дек ози къурш дицибти сай. Дек вача бурян. Дек ози къурш дицес дуртен. Ахила сунала рахли дила бензин харжбариб, ну, бару къин лебри. Ишабай кодо ахаса жахти. Фирмализи шуби кодухъес къин лебри, дила кьис асалика, яра ахъти ихти декаша хӀялал датур. Дила къи арцви хавкалика, декти сипцара укули вачар барали, а бурхӀебра. Ахъ вачарчи журала тенди цугай. БукӀунани хӀялал бегӀти дирцуга. БекӀти сис бургьявра, хӀярам саб. Ахуна вачаличил осибил багьара хӀярам саб. Беркес хӀябра хӀярам саб. Гьанна ихти цаадара нушала жура-журала хӀунтики садарира. Гьанна иша, иха нушала гьади гьанбуршилана духибала хӀекьлизи. Ца вара ихуна гьанбурши. Гьанна иша нушала бусягӀятла дунъяличи иш ца ятахъикиб МяхӀяммад СагӀид Рамазан БутӀили, рахӀимагьуллагь, Аллагьла дес духъасуникини, иша вегӀлара дунъяличи хъулати гӀялимтазика гӀялим адам сари бусягӀятла замайки. Ихини гьанна жузелир дарибти, жура-жура суалти дашахӀели ахӀечу. Гьанна ихуна суал бакӀили саби, ихъунти косметикала, макияж букӀуй, ихъун журала косметика леб, яйки я никуби дакилзар хьунул адамтули някъ косметика барили саби. А косметикази бархаибил леб, составизи, масала, спиртной леб. Се бурар, их дехӀеб дурар, а косметикара леб вакили, хьунул адамни. Аха, спиртной хунти бархаибил леб. ХӀебала, ихин жаваб лугула се, ихуна суайс, их спиртнойгъуна, яра ихуна журала, яра кепурахъуци секӀути дахъал ахти шинкӀал дули алакан, адам, ну, нушала гъайзар детахъдикиб, наджасун сар ахти лерилра. Се журала баралера, дигал пшеничный те барабах, дигал хурмализикан дарабах, кепирти секӀути, шинкӀати ахъти лерил наджасун сар арбякьун. ХӀябала спиртной тахӀялизи, яра царал тахӀялизи хӀебарибил, кепурахъуй секӀал бархаили балахъи косметикализи. Иха бусягӀятла замайки укӀар, дигали дармайзи бархаили бурар, дигали духилизи бархаили бурар, дигали промышленностьлизи бархаили бурар, дигали перерабатывающий промышленностьли ахъунтани манпагӀятули дурар, ихъунтумуслизи ихъти бархбикиб замана укӀар, фикьила гӀялимтани бузахъуй кьяйда леб, ахъти правилабизи, ца правилази, إذا ضاق الأمر فاتسع ибил. Гьале, ахъти дахъта или, хӀебали секӀал, гьану гьуни алагара. Се биде, гьуни алагара. Кида дезинфекция бируй замана гӀягӀнибиркур. Ула микробуни бикӀахъес мадана гӀягӀнибиркур, дунни лебил хӀеркӀан батугес ахъти хӀялизи. Ва ила дила ахъти, ахъси, укул бар гачбикиб мер, ва ит суйранила ихъунтун ахъти дуца. Ва укева ва ибтаса, ва укул бари, укул бирци бахӀина. ШаригӀятли гьавма хӀябар би, гурхӀя духъа алкшин. Ва бируси, ва бируси, бирци бахӀина, шин гурду хӀу, унагу, хамира менду. Ай, ихъуну бура. Ах, эукис ахъис кебахъула. Кьакьабала, гьуни кьакьабала, шаригӀятла сунела се леб, фикьила гӀялимтани, ахъти, ихтини фатва бирни нуша муфти биэнра. Ахъти фатва бирти, вот гӀялимти ахъти са. ГӀяли ЖумгӀятани иша ца ишил, ишилар учӀа иша. Ишди кӀелра саб ШафигӀи мазгьабла, и ШафигӀи мазгьабики сунела фатва дацахъуси, ини МяхӀяммад СагӀид Рамазан БутӀини, рахӀимагьуллагь. ГӀяли ЖумгӀя или Нуруддин, Египетлизала селра леколни. Ихини сунела иша таптабикибил, масала, аха Египетлизи бузахъуси ХӀянафи мазгьаб. ХӀянафи мазгьабики гурирли иша фатва. Ихтила хӀякьси. Гьанна ишила ихъя бареса. Ихти ихуна журал спиртнойгъуна, хьунси абарх бикалихти, гьанна бусягӀятла дунъяличи саби, аха, шинкӀай биъни багьандан наджас балера, асулизи, ихини ишбарила замана укӀархъли, лилила муси, дарх себабхӀели, гӀядатбухъунхӀели, ам илагъуна хӀукму айсу. Иха бегиагара, их бузахъали укӀар, ихди промышленностьлис бузахъали, التي يحتاج الناس إليها اليوم, бусягӀятла дунъяки сай адамтули хӀяжатбиркули. Ихуна саби, гӀямала хӀяжатбиркули, ихуна зик саби, масала, микробис ихди селизи, укултази, хӀунтули медицинази манпагӀятбирехӀели, яра их тахӀялики дезинфекциягъунти хӀунтумуси манпагӀятбирехӀели, ихун саб усай. Пайда бурар, масала, иха гӀямал агарбикиб, сагӀятла дунъяличи пайда барес. Ну, иха Кьуръан ихи суал хьарбаи саби. Нуни бакьира укӀули сай, суал бируси укӀуй. Нуни бакьира, их спиртнойгъуна хӀун секӀал наджас сабил. Их дурала гъай ихти дархти дихти укӀар. Рагьал дархти далихти гъай, наджасун дали, нушани жура-журала духиби дузахъулра гай. А базалики дирса дирцул сар ахъти. Гьанна леван наджас секӀал бицес хӀярам саб. Ахъли баба беркес хӀярам саб, яни я хъали урги беркахъес. Се бурара ихила гьанки бузути кодал духиби дирцул сар. Амма хӀукму шаргӀи, шаригӀятла хӀукму се бурара, ихтичил вачуртани ири адамла хӀянки. Ихмяла нушани балулра, 0 процентовли дугугарти лер далара, дархай, бархай леб ихмяла. Или белкӀунтира лер составизи. Се бурара ихла хӀянки? Ихунти журала духиби дузахъес, ихти яра веркайзи дархайли, ванилингъунти хӀунси ути дурула сани, дурару дарес. Хьарбаэс вообще. Гьанна ишини хӀянафи мазгьабла ки гуре саби, жаваб лугуй. Ихини сунела фикьла органика, кьяйдути дурула сани хӀянафи мазгьабизи дузути. Иха кӀел журал дурар, кьурхти спиртнойти. Кепурес ила гӀягӀнитер дурар, хӀядурдарибтер дурар. Этил бархте, яра ихтарики этанол или ихти химический состав ихунти ути дархти журала. Ца гьай журала бурула саби. Ихти берка, ну, кепурес мандан хӀядурдарибте. Беркайза вархайси хун. Масала, хамру или ва алар, селизекун, сунела хӀякьли насбакӀибте, Кьуръайз бурибти ихунти жяргаци ути сари. Масала, деш шагъилизекун гъятӀдали дарибти. Ахуназикад дарибти ахъти чула замана бикахъи дучӀахъул, дучӀахъул ахъти, секӀал барххӀеили, халлу, кьанцӀик чардухъали, кьанцӀ уже леве беркунти бархли аммис. ШаригӀятни хӀукмарис ахъес. Ца хӀяйзик ихъун хӀяйки бархъу се убял. Нушала масала, адамтуни масала, асухӀебир аха секӀал бархбикес. Ахъсуни ишал сал дучӀул, дучӀул, пужур дукӀуле, дуули, дуули, гӀур ихъеддес анса заман варкьидни. ХӀянафи мазгьаблани, яра ихтиярки довдла загьири или ихти царал мазгьабтала вегӀтани секӀал бархалир пайдабиру. Левала ан ишин сунела хӀянафи мазгьабизи кьяйдали кигури секӀал бархалир бурули алкан, ахъти царал секӀайчил дархти кали, ца хӀяйзика ца хӀяйки. Сунела химический, сунела се, мадда, сунела къаркъала, ца хӀяйзика ихъун химический хӀяйки барсбали, их хӀянафи мазгьаби пайда урухъуси. КьанцӀана пайда урухъуси. Хевали их къаркъали кигули кьяйдали кигули, تكون عطور السيارة لا بأس بها, ихти базурти кедихъули дирси, дирцулхъи дузути, духиби бекӀи хам бигиагар, пайдабур. وتكون الكحولات التي تحولت عن كونها كالتحولات الأصلية، كحولية أصلية, сунела аха усулизи спиртной бархбекили хунти далера. Ца хӀяйзак ихъуна хӀяйки дарсдули алакан ахъти беркани гӀяхӀбахъахъес багьандан манпагӀятдарили, ахъти приправагъунти хъунси ути, ца хӀяйзак ца хӀяйки дарсдули хӀедали, ихъти дузахъес пайдабура. لأنها بهذا الشكل, ихъуна ца хӀяйзак ца хӀяйки детахъти кибхӀели, تحولت من حال إلى حال آخر, их пайдабура. أما إن كانت الكحول تبقى على حالها, сунела дизути хӀяйзакала ахъти спиртнойти, гӀур ца хӀяйзика ихъуна хӀяйки дарс хӀедули, дежлалис вискаби или шампанскийти или ахъти чула ихъунти дежлалис манпагӀятдирути калал ахъти, ахъти сари хӀярамти ур. Ихтира нушани сен балутира, ахъти ца хӀяйзик дарсути, ихтил балути саби, ихти чула санигӀятла агьлули. Ахътини итилизи касесен саби бурахъули, ихъун ца ути дарсдирули ахътини сари, ахъти барсуби саби, ца хӀяйзик ца хӀяйки ахъи саби були. Хавали, иха шаригӀятлизир ца савалира секӀал хӀукму гӀягӀнибикиб замана, ахъсуну ихтисасла агьлу букӀар, хасти журала агьлузи хьарбаили, яра тухтуртала секӀал гӀягӀнибикилбали, масала, дубуцала селизи, изути, изу или вегӀли, изути кӀел журал бурар. Ахили изала ора буруй урура, изала ора хӀебуруйри ура. Изала ора буруй хӀебуруй, дубуцес бурар ахъес хӀебуруй ибил хӀукму декӀарбарес манда, шаригӀятла гӀялимтани ахъти врачуни ахӀен. Ахъти нен, ахъти кӀуйри. Ахъти кӀуйри врачуни. А бусурман врач вала, ахини, ва иш адамла ора буруй изала яни, шикилебил. УкӀула, ахъи ора хӀебуруй изала яйки, ва дубуцун ускивахъилан. Ахини гьар бала хина кашан килес лугуй. Иза ора хӀебуруй изала яй. Ора буруй изала яни, вахи ула ишли ора буруй изала сай вегӀла. Ахини гьар бар, гьар берхӀехъ вай вегӀла сера бурцу. Ниятта биру сайра, бажардир, кабажардир куйру рахмак дубуцу буци хӀеркале, ду бажарди хӀеркале бархиули хебири дура. Рахли хӀерули вали, ир вегӀла ахъес ихтияр луга шаригӀятни, бажардиркунули, сунела язык оровел, ахъти керахъа дуцахъес, гьанна ва сагӀят урхӀерули вали. Ихунти ахъти сунела шаригӀятла хӀукмурти связанныйти тухтурти, тухтуртани сари ахъти, ахъес анализ бири. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.